घंटा तक खाई में बैठो रियो। आसपास टट्टी टट्टी, फिर भी मन मारी ने बैठो, फिर भी वणाए पकड़ लियो। पकड़ा बाद बोले, "उनको ऑपरेशन करो, ऑपरेशन, अंदर कलर डालो, अंदर।" मैं क्यो, भाई, अंदर कौन देखे रियो? गाल पे लगाओ, गाल पे, लोग देखे, लगे भाई के होली है, अंदर कौन देखेगा? बोले, "अंदर कोई नहीं देखे रह्यो, चड्डी फाड़ दो।" क्यों रे? या कौन सी होली? चड्डी फाड़ दो, पैंट फाड़ दो, टी शर्ट फाड़ दो, बनियान फाड़ दो, आइल से पोती दे, कोयला घड़े, अंदर कई कई डाले, मने मालूम। या कौन सी होली? अणी वजह ती होली लुप्त वेती जाएगी देश में। सभ्य तरीको रे एक होली खेलवा। आपसे हाथ जोड़ के निवेदन है कि सभ्य तरीका से होली खेलो। तो ऑपरेशन करो, छोड़ दो, कसम से परो जले बाद में। बता नहीं सको भाई साहब, फेफड़ा, फेफड़ा आ जाओ।